Lŏ kkuh kơ jih jang phung ƀĭng găp drei snăn kơ lŏ mâo klei čiăng kah mbha mâo ƀiă kơ phung ayŏng amai adei drei. Kăn hĭn adôk ƀiă hruê leh, cuối tháng 8 anei. Năng ai lu ayŏng amai adei drei lŏ mâo gĭr ôh đa, phưi leh, lŏ dưi mkra bài ôh, lŏ dưi mkra rup ôh hlăm Facebook. Snăn dŏ ñu brei kơ drei cuối tháng 8 dŏ 300K view anăn. Ñu mă dơ̆ng mơ̆ng hruê ñu mơi drei. Drei đăng rĭm hruê, mâo kƀah hruê yơh. Mâo lu hruê sa pŏk lĕ snăn drei kăt dlăng. Cuối tháng 8 anei adôk ƀiă hruê leh phung ƀĭng găp hŏ. Snăn kâo čiăng lŏ hưn dah kơ phung ƀĭng găp drei mâo sa mta, ñu pia anei, čiăng scan ƀô̆ mta drei. Mơ̆ ƀiă ñu mơi kiếm tiền, čiăng Facebook ñu nhận dạng khuôn mặt ƀô̆ mta drei, drei đăng đa video. Ñu lưh ih mơi, drei čiăng mkra video, ñu ƀuh khuôn mặt drei anei. Snăn drei đăm kdư̆ tua ôh, drei amâo thâo ôh phung ƀĭng găp hŏ. Snăn drei dlăng, kâo hướng dẫn kơ phung ƀĭng găp drei, kâo quay màn hình hŏ. Snăn drei dlăng hŏ. Tal êlâo drei ƀuh leh dŏ bảng điều khiển snei. Phung ƀĭng găp drei ƀuh nút dŏ kơ dlông anei, ba gạch anei, click kơ anei. Leh leh bấm click kơ anăn. Phung ƀĭng găp drei lướt đĭ dlông, drei ƀuh dŏ, ñu pia anei, cài đặt và riêng tư anei. Drei bấm tơ anei, cài đặt và riêng tư. Leh leh drei lướt đĭ kơ dlông. Drei ƀuh kơ anei. Cài đặt, drei bấm dŏ cài đặt. Drei hluê hŏ, hăng drei thâo hŏ. Leh leh drei ƀuh dŏ cài đặt, ñu kơ tah snei. Drei ƀuh kơ dlông anei, trung tâm tài khoản anei. Drei click kơ dlông anei. Leh leh drei click kơ anei. Phung ƀĭng găp drei ƀuh ti gŭ anei. Ñu pia anei mật khẩu và bảo mật. Drei click kơ anei. Leh leh ñu kbiă phiên bản snei. Phung ƀĭng găp drei ƀuh mơh. Ñu čih anei video falsi xác minh. Nghĩa là falsi anei, drei scan ƀô̆ mta drei leh mta snei. Snăn lŏ hĭn drei čiăng scan ƀô̆ mta, drei bấm tơ anei. Drei lŏ click kơ dlông anei mơh. Drei bấm tiếp anei. Dơguôn phiao yơh gửi hlăm mã qua Gmail lŏ. Drei nhập mã. Leh leh drei nhập mã tơ anei, drei bấm tiếp tục. Ñu lač kơ anei, drei dlăng dôk ñu mngač ƀiă hŏ, drei quay ƀô̆ mta drei dôk ñu mngač, dôk ñu djăp ánh sáng anăn. Leh leh drei bắt đầu quay video falsi. Snăn lŏ kơ ča quay, kâo toh lĕ kĭng anei. Đuôn anei, toh mă đuôn anei, brei thâo kral. Thưa ông, im mẹ mồm đi. 我们不一样，每一个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。 Ñu lač snei leh leh, đã xong. Ñu ti anôk ñu brei drei đai, drei đai tơ anei. Camera hŏng điện thoại drei, mtŏ giăm ƀiă. Snăn kơh ñu thâo kral ƀô̆ mta drei hŏ, ñu thâo xác minh hŏ. Dah dưm kbưi ñu mthâo kral ôh. Leh leh drei bấm xong kơ anei hŏ, leh phung ƀĭng găp hŏ. Dŏ anei lĕ ñu mâo mơi, ñu mâo mơi ôh. Tui hluê phung ƀĭng găp drei hŏ, tùy theo dŏ khả năng dŏ phung ƀĭng găp drei sáng tạo video anăn hŏ. Dŏ anei lĕ 100% ñu pral ñu mơi kơ drei phung ƀĭng găp hŏ. Kyua anăn, kyua anăn ngă, ñu pral mơi kơ drei, jing lĕ drei xác minh ƀô̆ mta drei, sĭt čiăng mkra video. Ñu luôn luôn ñu ƀuh ƀô̆ mta drei hŏ, đa drei đăng rup, ñu luôn luôn ƀuh ƀô̆ mta drei hŏ phung ƀĭng găp hŏ. Snăn anei, hlei ka thâo ôh, drei bình luận ti gŭ, drei chia sẻ, brei kơ phung ayŏng amai adei drei, đa tui hŏ. Snăn anei, anei lač jăk kơ phung ƀĭng găp drei dlăng video anei.